तो इन्ना एम सचमुच कुन्दगड़ा धरती नू बरचकादम और इन्ना जो धौरा पद्दा रहचा असन 21 ठो सखुवा अतखा गही माध्यम से ख़ेख़ेल पूजा नना गही आदेश ख़क्खरकी चाला आयो गही और करम बाबस गही, अदिनुम ध्यान चिते हुए इन्ना एम होरमम धर्मेस सरना एड़पा गही अगुवाई नू कुन्दगड़ा गही धरती ती एम इन्ना सरना एड़पा ती शुरू नना लगदम। तो ई बेड़ा नू एन नम्है धर्मेस सरना एड़पा धरम बाबा बुधिया उराँवसिन बओन कि संदेश चिअंगा। होरमारिन जय धरम। एम धौरा धरती नू मानिम पूजा नना केरकाचकम। असन चाला आयो मानिम सखुवा अतखान ती अम्म चिआगे बाचा, 21 गो सखुवा अतखा गही ख़ेता कम से कम तीन गो रहियन ती एम पूजा नंजकम, धरती पूजा नू कम से कम तीन गो, 21 गो अतखा गही तीन गो ख़ेता कमअर की धरती पूजा गे चिच्चकम और असले अयंग ती चाला आयो आदेश नंजा कि नीम जब भी धरती पूजा ननोर तो सखुवा अतखा गही तीन गो ख़ेता कमअर की नीम धरती पूजा ननके और असले के एम बरअर के कुन्दगड़ा धरती नू सरना एड़पा नू, शाखा नंबर 21 सरना एड़पा नू एम धरती पूजा नना लगदम और चाला आयो गही आदेश अनुसार तीन गो ख़ेता, 21 गो अतखा गही तीन गो ख़ेता कमअर की इसन हम धरती पूजा नना लगदम। जय धरती। हाँ, तो एंग्है नामे हिके सुषमा उराँव और एंग्है पद्दा हिके सुकुमार सरना टोला। धौरा धरती नू एम झंडा गड़ी नना केरका रहचकम, तो बहुत ही सुंदर लगिया कि इन्ना ती शुरुआत नना लगदम कि सखुवा गही अतखा ती धरती पूजा नन्ना बहुत ही दव लगिया। इन्देम बअर की जय धर्मे। हमर नाम हिके नेहा उराँव, जय धर्मे। धौरा धरती में झंडा गड़ी लकते बेहतरीन रहा। सखुवा के पत्ते में पानी माय कहत हो, लोटा में नाय, सखुवा के पत्ते में के पानी दे कहत हो, तो सखुवा के पत्ते के पानी दे ले। जय धर्मे। जय। हमर नाम है किरण उराँव और शाखा नंबर 21। जैसे हम चल गेली धौरा धरती झंडा गड़ी करे, तो ऐसे धरती चाला आयो, सिरा सीता से धरती चाला आयो आए के कहलो कि हे बेटी, हमके इस लोटा कर पानी नहीं, हमके चाही सखुवा कर पत्ते में पानी। तो ओहे चीज करके धौरा धरती में बिनती प्रार्थना और धर्म गुरु चितरंजन बाबा कर अगुवाई से और धर्म अगुवा पिंकी माय कर अगुवाई से बिनती प्रार्थना करल गेलो। और जैसे धौरा पद्दा के जितना आयो बाबा भाई बहन के रक्षा सुरक्षा और आशीष दुआ देवे ले बिनती प्रार्थना पूजा पाठ करके अतने बोल कर जय। होरमारिन जय धर्मे। तो चेरो धौरा धरती नू एम केरका रहचकम, प्रोग्राम रहचा, ओन्टे धर्म आयो गही 21 उल्ला गही उपास रहचा। आ धर्म आयो गही सवाल ख़क्खरकी रहचा कि चाला आयो धर्मेस ती कि हे बेटी, लोटा नू अम्मे अमके चिआ, एंगन सखुवा गही अतखा नू लेके एंगन दोना कमअर की चिआ, एन दव कुन स्वीकार नन्दम और दव कुन खुशी रअदम बेटी। अन्नेम बअर की आद आयो गही सवाल और जवाब ख़क्खरा। आ गुसन केरर की जैसे धरती पूजा नना गे शुरुआत नना लिक्की रहचकम, तो आ उल्ला आ समय नू लोटा चिआ लिक्की रहचकम, तो चाला आयो धर्मेस आद गही जिया और काया गही मइय्याँ सवार मंजा और सवाल नू बआ लिक्की रई कि हे बेटी, लोटा ती लेके अम्मे अमके चिआ, एंगन सखुवा गही अतखा गही थ्रू एंगन चिआ बेटी, एन दव कुन पढ़सएन और दव कुन स्वीकार ननेन। और आ अतखा गही अम्मे ती लेके एंगन बहुत खुशी लग्गी कि एंग्है पूर्वजर एका लेखा नना लिक्का रहचस, अन्नेम लेके ननय बेटी, तबे एंग्है कुँड़ुख़ ख़ाल ख़द्दम ओन जुट मनो, अन्नेम लेका आद गही जिया और काया गही मइय्याँ सवार बरचा और आद सवाल ती लेके लड़र की आयो अतखा ती लेके अम्मे चिच्चा, अति 21 गो अतखा तीन गो दोना कमअर की चिच्चा, औंदर बअर की जय धर्मे। हाँ, तो होरमारिन जय धर्मे। जय धर्मेस। धावरा पद्दा केरका रहचकम, ते धावरा पद्दा नू जब तीन ठो झंडा गड़ी मंजा और प्रार्थना सभा हूँ रहचा, धर्म आयो, फूलमंती धर्म आयो गही एड़पा नू, तो अइय्या चाला आयो धर्मेस पूजा नन्ना बीकी लोटा नू पूजा नना गे एम होरमम जितना भी जुमरका रहचकम हेद्दे गेच्छा ती होरमम धरती पूजा नना गे खड़ा मंजकम। आ बीरिम चाला आयो धर्मेस बाबा और करम बाबा आवाज चिच्चा फूलमंती धर्म आयो गे कि हे बेटी, नीम एकासे पूर्वजर एंगा गे सरना गही अतखा गने, सखुवा गही अतखा गने एंगा गे अम्म चिनय। तो इद्दा 21 गो अतखा गही तीन ठो दोना कमअर की इन्ना चाला आयो एम तिंगिया और जैसे एम धरती पूजा नना लक्कर रहचकम, आ बीरिम फूलमंती धर्म आयो गही ख़ेक्ख नू लोटा चिच्चकम और लोटा जैसे ख़ेक्ख नू धरचा और चाला आयो धर्मेस बआ लगी तुक्किया चिच्चा, लोटा खतरा केरा। और बआ लगी कि नीन बेटी, एंगा गे प्राकृतिक गही, ई धरती नू नीम प्राकृतिक गही पुजारी नीम हिकदर। तो नीम इन्ना एंगा गे प्राकृतिक गही अतखा गनेम एंगा गे अम्मे चिआ। और असन पूजा नंजकम, उसके बाद और दो गो झंडा गड़ी मंजा, अइय्या झंडा, अतखा गनेम पूजा मंजा। और अक्कुन धर्मेसिन सारना एड़पा शाखा नंबर 21 गही कुंदगड़ा धरती नू मना लिकिरी। तो इन्ना चाला अयंग धर्मेस गही तिंका डहरे नू नाम कालोत और एकासे अतखा नू, प्राकृतिक गही अतखा नू एकासे बआ लिकिरी, अन्नेम एम चलरओम और एन्नेम एम पूजा पाठ ननोम। से ले एन अउंदम बअर की एन होरमारिन एंग्है सांस जिया तरले जय धरम। तो इसन जितना भी धरम आयो रअनर, धरम बाबा घरी, बहुत ही सुंदर संदेश। सचमुच इन्ना धर्मेस सारना एड़पा गही अगुवाई नू बहुत दव नलख मना लिकिरी। आदिवासी सत प्राकृतिक सरना धर्म प्रार्थना सभा एकासे धर्मेस गही पिंजका, ये संगठन गही नामे हेके, ये आध्यात्मिक मंच हिको। और धर्मेसिन अरा चाला आयोन सारना एड़पा इन्ना 24 ठो बंचा केरा और अक्कुन 25 तारीख के, 25 दिसंबर के 25 ठो सारना एड़पा बना लगी। होरमी सारना एड़पा नू एन्नेम अक्कु सर्वप्रथम ख़ेख़ेल जो पूजा मनो, आद शुरुआत मनो। 21 ठो अतखा रई। ओन्टा ओन्टा दोना कमचकी रई, अदिन अलग अलग नन्नो धरम आयो, इय्या सात ठो अतखा गही बंचकी रई, और इय्या हूँ सात ठो, और इय्या भी सात ठो। ई सात नू 21 ठो अतखा नू अम्मे चिअर की ख़ेख़ेल पूजा नना गे आदेश ख़क्खरकी रई, चाला आयो तरती, करम बाबस तरती। और रई कि जाम एम हूँ नना लेकर रहचकम कसा लोटा गने, तो ई लोटा अदिगही ख़ेक्खन ती लेभड़रा केरा और अदिगही माध्यम से, अदिगही नामे को फुलमंती धौरा पद्दन ता, अदिगही माध्यम से आशीर्वाद और एमा गे आदेश ख़क्खरा कि कसा गही लोटा गने सर्वप्रथम पहला पूजा मन्ना रई ख़ेख़ेल पूजा, और आ ईद गा कसा लोटा गा नन्नर की फैक्ट्री के द्वारा निर्मित या बंचका लोटा हेको। तो नीम अपन ख़ेक्खा गने एंग्है प्राकृतिक गही जो सबसे श्रेष्ठ और ग्रेट एंग्है शक्ति मन्ने रई, करम मन्ने और सखुआ मन्ने, तो सखुआ मन्ने गही जो अतखा रई, आ अतखा नू एंगन अम्मे चिअर की नीम ख़ेख़ेल पूजा ननके। तो इन्ना सारना एड़पा 21 नू सर्वप्रथम इसन कुंदगड़ा नू मना लिकिरी, इय्या एम ख़ेख़ेल पूजा अक्कुन धरम आयो पिंकी और धरम बाबा बुधिया, किरण उराँव, मंजू उराँव और नेहा उराँव, सुषमा उराँव और ई धरम बाबा घरी, सुलेश धरम बाबा घरी, परदेसिया धरम आयो घरी, होरमर गही अगुवाई नू अक्कुन एम ख़ेख़ेल एकासे पूजा नना गे आदेश ख़क्खरा, अन्ने अक्कुन एम पहले ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम, 21 ठो अतखा नू, तीन ठो दोना नू, अक्कुन अम्मे चिअर की ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। जय चाला, जय चाला, जय चाला आयो, एम होरमम अक्कुन पूजा नना आयो, जय चाला आयो, एम इन्ना निंग्है आदेश अनुसार कुंदगड़ा धरती नू सारना एड़पा 21 नू एम ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। एम्है ख़ेख़ेल पूजन पत्तरके। 21 ठो अतखा, सात ठो सात ठो शक्ति निंग्है, 21 ठो शक्ति झंडा गही शक्ति। अम्मे चिअर की एम अक्कुन सिंदरी चिआ लगदम, सिंदरी चिअर की पूँप चिआ लगदम, एम्है पूँप चिअनन पत्तरके, और तीख़िल चिआ लगदम, एम्है तीख़िल चिअनन पत्तरके, और ख़ेख़ेल पूजन निंग्है आदेश अनुसार नना लगदम, एमा गे आशीर्वाद चिके। तो ई लेखा अक्कुन दव से ख़ेख़ेल पूजा मंजा केरा। अक्कुन इदिन नम्है धरम आयोगर इदिन ख़ेख़ेल पूजा नंजका, अदिन भटोर चिओर, भटचका के बाद फिर मइय्याँ ती अक्कुन पूजा मनो कालो, अक्कुन पूजा मनो कालो। लगे जय चाला आयो, जय चाला, हे चाला आयो, एम ख़ेख़ेल पूजा नंजकम, अक्कुन होरमम संगे संगे पूजा नना लगदम। ई लेखा सर्वप्रथम एम जो सखुआ अतखा रहचा, दोना रहचा, अदि गने पूजा नंजकम, अक्कुन होरमम मिलरअर की सारना एड़पा गही एम पूजा नना लगदम। जय चाला आयो। शांति चिके चाला आयो एमा। शांति चिके चाला आयो एमा। शांति चिके धरमे। शांति चिके धरमे। ओन लोटा अम्म लेले निंग्है हेद्दे बरदम। ओन लोटा अम्म लेले निंग्है हेद्दे बरदम। शांति न्या बरदम आयो। शांति न्या बरदम आयो। शांति चिके धरमे। शांति चिके धरमे। तीन टिपा सिंदरी लेले निंग्है हेद्दे बरदम। तीन टिपा सिंदरी लेले निंग्है हेद्दे बरदम। सुख शांति न्या बरदम आयो। शांति न्या बरदम आयो। सुख शांति चिके चाला आयो एमा। तीन काली पूँप लेले निंग्है हेद्दे बरदम। तीन काली पूँप लेले निंग्है हेद्दे बरदम। हँसी खुशी प्रेम न्या बरदम आयो। हँसी खुशी प्रेम न्या बरदम आयो। सात मुठा तीख़िल लेले निंग्है हेद्दे बरदम। सात मुठा तीख़िल लेले निंग्है हेद्दे बरदम। हे करम बाबा, एम्है तीख़िल चिअनन पत्तर के पड़सर की आशीर्वाद चिके। जय चाला। हमिन प्राकृतिक कर पुजारी लगिए, हमिन तीन प्रकार के प्राकृतिक के फल इसलिए दिए ले कि हमिन के प्राकृतिक कर बार बार याद अइतो, जैसे कि हमिन दूसर दूसर धर्म में विश्वास और भरोसा कइर के अपन धर्म छोड़ के दूसर धर्म में चइल जाइएला। हाँ, तो हमने एम नाम होरमत विचलित मंजकत केरका रअदत, से ले ई धरम आयो तेंगा लगी कि नमा गे इन्ना प्राकृतिक गही फल चिअना गही मतलब ई प्राकृतिक गही नाम पुजारी हिकदत, प्राकृतिक गही बार बार याद ननोत होले नाम इन्ना मोधरअर की नन्ना नन्ना धरम गही विश्वास आस्था कुर्स की किरकिरी आद गेच्छा मनो और पक्का नम्है प्राकृतिक ही पुजारी नाम बनोत और प्राकृतिक ही स्वभाव के अनुसार नम्है भितरे अच्छाई बरो। से ले इन्ना एम होरमाम प्राकृतिक ही फल चिदम और प्राकृतिक ही फल चिअना के बाद नू प्रसाद के रूप नू होरमाम अदिन ग्रहण नन्दम और प्रसाद मोक्कन ती, अरगाचका फलन मोक्कन ती, आदि धर्मेस गे चाला अयो गे शक्ति रई, आ शक्ति के चलते शरीर ता बहुत सारे रोग दुख रई, विटामिन की कमी रई, या और भी कुछ कुछ बीमारी सेमारी रई, आद प्राकृतिक गही फल जो चाला अयो गे खेड्डे मूल नू अरगाचकन ती आद बीमारी ठीक मनी। तो ई प्राकृतिक फल चिअना गही ईदी मुन्टा रीजन हेको, ईद भी धर्मेस और करम बाबास गही तरती आदेश ख़क्खरका हेको। तो एकासे एम प्राकृतिक फल अरगालदम। जय चाला, जय चाला अयो। एम तीन प्रकार की प्राकृतिक ही फल चिअर की, एम प्राकृतिक ही पुजारी हिकदम इदिन बार बार याद ननोम और स्वयं के धर्म नू ठहराव रओ, अन्ने एमागे मानसिक, विचारिक और सोच घोच चिके। जय सत प्राकृतिक चाला अयो।